Yan wass, ɣ wussan n tnurẓemt n unebdu, isker Ziri d imeddukkal-nnes ad ddun s uftas. Lli d asekka, tamẓ-t tmezri, ur sul yufi ad iddu. Ur sul yufi ad iddu s uftas, ar yalla. Imik, isell i kra ar itneqqar taggurt. Iseqsa Ziri imma-s ɣ ma d-yuckan. Trar-as-d: Ameddakel-nnek Masin ad ak-d-iṣṣifḍen yat trezzift. Yasi-tt Ziri, irẓem-tt. Issufeɣ-d gis yan ujɣul afalkay. Ar gis ismuqul ayelliɣ irmi, isers-t ɣ iggi n yat tdabut tameẓẓyant. Tseqsa-t imma-s: Ma k-yaɣen? Ur k-tessusem trezzift n Masin? Efk-iyi-t, ad ak-mleɣ mamek ra s-teskert. Tamẓ ajɣul-lli, tg-t-in ɣ iggi n tmeẓẓuɣt n Ziri, tseqsa-t is a isseflid i taḍḍangiwin n yill. Irar-as-d s kigan n tumert: Yah a yemma, ar asent-sseflideɣ zund iɣ lliɣ ɣ uftas. Tanemmirt, iqqan-d ad snimreɣ ameddakel-inu Masin.